Кепта ягна симета, машаллаш тухи тушра, леш болчу хакетимета, солайла хьан охьшича. Хьадош хӀуммета юни хил, юни вайн кхуза вуй хиъна, юни хӀинца вай кхуза хӀунда гӀуш кхетта, иштта хьо вист хилча хаъ эча а. ХӀинца хӀара меттиг юкъе нах багина йола меттиг юкъара. Хайба ду вай? Хайбах а ю меттиг. ХӀинца до и пенна, и пенша, и шайга окчох багина бу нах. И до кешнаш ду цигара, церан дехь шайга дӀавоьхк. Дала де обол. Амин, амин. Тагана айдло, айдло кхуза мемориал еш ю. ХӀинца хӀара пенш чудоьжна дала пенш дац. Иша нисдеш, реставраци еш. Кхузахь по центру бусар сиет хир бу, 6 метр сов, тӀулгаца. И аз багинчу нахан иш церан безаман цӀена доглочу вай дагаӀолжамца дабозич. ТӀаккха хӀинца ахсос цен тхо кхуза. Цул тӀаьхьа, цул тӀаьхьа и цӀе хир ю цуьнан. Аллаху акбар. Бар, бархӀ метр. Цу тӀе Аллах яздина долуш. Цу агӀор пенаца, иша цӀерш кхуза багина болу нехан. Иза мемориальни доска хир ду кхуза. Юни. Ахкин и бисмилла олуш, и цхьацца ук ваблуш кун да, лац эл соци къахьт. ХӀинца худуха. ХӀинца хӀара обычный стройка ма яци. Дера яци. Суна жин олуш дуьйна Хайбах, Хайбах хууш, кхузахь хилла вацар со. Суна дера кхечанхьа сайн белхаш болуш, проекташ йолуш. Дела Хайбах а яча тӀулг биллар. Дала мел ду лур хунар. Ар тӀелаьцца ас, Дела дахь бакъдегаьчна, тӀаккха хӀара стройка ма яци. Кхуза ма вай шаберша нохчун, массу нохчочунна, нохчо къоман история. Иша дега доглочу меттиг ма ю хӀара, доглочу меттиг ма ю. Цундера ас эса ца биллиша массарца цхьа тӀулг биллинага, хӀинца геннара хьавогӀуш вала, мил вала нохчи хьавогӀуш, суна хаьа, кхуза Хайбахе вогӀуш хилча, хӀокху метте хьажа вогӀуш ву. ТӀаккха цундера суна и воьвзаш ца хилча, цуьнан дог-ойла шайк суна хууш ду, вуьззина нохчи халари, ши къам дезари, сийдари, шадик цу марвалар бекъи, абсолютно цу любой чуьнна. Цундера ас кхайкхам бинера, камень Хайбаха. ХӀинца бисмилла олуш, Дамла, накъост, юни хи этту олу ду суна, тӀаккха рузбан доӀа деш хьо кхузахь даьтта, дистхуьлуш тхо кхуза, хьо кхуза вуйса, Султан кхуза вуй хиъна, шу хаъ юс тхо рузбин дӀадан хир дара, и межиг хьадаьлча, доӀа деш хан тӀегӀитта хьадехкан, шу бувахь хил, тахана хьо кхуза хӀокху мехала хӀуманна дакъалаца хӀоттахьуьла вала тхуна чӀогӀа ирсе хета, тхуна чӀогӀа самукъадели тхуна. Дела реза хуьлда шуна, шу дакъалаца. Тахана бисмилла ор, Саьт Ислам-хьаьжин пи, дуьххьара тӀулг охьабиллина ахь, цхьацца юкъур дара вай хӀокху дикачу балан. Юни, Султан, Селан Тумар кхуза хьуна гӀо деш, кхузахь волда, шу хӀокхо доккху дакъа леца. Ну, тахана бол деш, валлахӀи, шу ву, дера валлахӀи, ву, иша до латна шу, бел Аллах цари рес бадеш. МашаАллах, доккху дакъа леца, тӀа бисмилла, суна лур бурцик, цхьа тӀулг а белла. Хьан ян бил бацун, вой, Дела дакъа. А, так, собар, бехк ма билла. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Иштта хьабилла. Дела шийда, Дела мукъа. Иштта хьокъ декъла, доккха ирс дара, худа юкъе чи. Дала тӀаьхье беркате йойла. Дела реза, Дела реза хуьлда шуна. Нацар штук шу. Хаза масал хуьлу хьуна. Амма боккха, уггар боккха тӀулг белла хьоьга. МашаАллах. Галетар дукъа, юкъе чи. Та асадын. Беккан. Юни, хӀара вай оператор, хаза нийса ва, кӀанта жима, оццул жима волуш ахь къахьоьгуш ву. Дела реза хилца. Доккха дакъа лаца. Дела реза хилца. ХӀинца хӀокха хьатӀе билла, шун ди доккха да мукъла. Кичим бейнам. Иш табир заман. ХӀокха хьажа. Бисмилла. Хир бац. Хир бац. ХӀокха билла. Так, бисмилла. Дала церан тӀаьхье беркате йойла. Иштта тӀулг аз биллина бу шун. Аш. Царц тӀехьа беркате йой. Аллаху йоли дуллиш, мадинаш тек. Бирсэ тэрсэ ёхто хьёхош, хьэргэ хьэргэ зэдэлмэло, нохчи хамаг махката. Даха долсош лэттэ хо, лэхэ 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 хэгош, багар сэргэ хэгош, ода нэхэ эсэ ёхто хьёхош, янланана хьёхош. Шилах моху ада декош. Аллах хай, багар ёппон вацало. Ода нэхэ эсэ бэри дэлэхэш, нэнэ малахи хьёхош. Бакъинах бүдэлэ дөхөш, Аллах нуна хайгало, салбилэхэ топ эхьешош, Аллах хай хиябагало, бэхэ бэхэ обуш, багар тулам ицаго, ода нэхэ эсэ бэри дэлэхэш, лина дада хьёхош.